जय जोहार संगवारी मन ला, आप मन के लिए, आप मन के गांव वासी मन के लिए मैं एक नंबर ऑफर लेके आए हूँ। हाँ, अइसे का ऑफर हे भैया, हाँ? बैठ ना, बैठ ना, उतने बात है, बैठ। त संगवारी मन, मोर नाम है राहुल खुराना अउ मैं डायरेक्ट सेलिंग कंपनी म जॉब करथूं। आज से 4 महीना पहिली मोर पास कुछू नहीं रहिसे, लेकिन अभी मोर बैंक बैलेंस म अतका रुपया पैसा हे कि तुमन गिनत-गिनत डोकरा हो जइहा। अउ मोर नाम से मर्सिडीज कार चलथे। कहाँ? शहर में। वैसे संगवारी मन, आजकल तुमन का काम बूता करत हवा? बस इतनी कुछू-कुछू बूता करत रहथन गांव में, कैसे? हाँ, हाँ। मैं बताहूँ तुमन का-का बूता करथा तेला। घाय करथे तहाँ तुमन रेजा कुलिया ला बूता चल देथा। घाय करथे तहाँ तुमन वो रेक म बोरा बोहे चल देथा। अपन जांगर ला पूरा गरवा भैंसा संग जोत देथवा तुमन। बतावा तुमन, शोभा देथे का सब ह? इतोच कहा थे, एकदम। पहले यू ह 8 से 5 वही रेजा कुलिया ला बूता करे जात रहिसे। अब आज देखा, चांदी के चेन पहने हवा। 50,000 रुपया कमाथे महीना, 50,000 रुपया। त मैं तुम्हर डायरेक्ट सेलिंग कंपनी म तुम्हर डायरेक्ट जॉब देना चाहत हूँ। तुमन भी 4-5 महीने के अंदर पूरा बंगला, कार, घोड़ा सब ले डालिहा। त बतावा तुमन, ए काम से तुमन खुश हा? हाँ, हाँ भैया, करबो, करबो। कैसे, करबो ना रे भाई? करबो, करबो भैया, करबो। मान गेन भैया, उतकी-उतकी पैसा कमाबो, त ए तोर जॉब हे, ओमा करना का हे? आप मन ला कोनो मेहनत वाला बूता नहीं करना है। आप मन ला खाली 600 रुपया जमा करे के बाद तीन आदमी जोड़ना है। बांध, बांध, सारे बांध। तीन आदमी वाले, जोड़े वाले बूता ला हमन नि जानबो सारे? ये हमन ला चोदू बनाय हस। साला बुधवार के मोर किस्ती पटाना है, तोला ही सूझे अभी, हाँ। ए दादा रे, इला तो बांध के मारथें सारा ला, मैं भागों रे। जा तो लेके आबे माटी तेल ले, सारा छींच के आगी बारबो। भैया, मोर बूता अइसन नो होय भैया, मोर बूता तुमन गलत समझत ह भैया। बूता तो मैं बता दूं।